Ecclesiastes bung 6. Hauhsakna leh haksatna. Ni nuai a ka muh gilou a om a, mite tungah a gik hi. Mi Pathianin hauhsakna leh neihzohna leh zahna a piak a, huchia a deih peuh a kha a dia bangmah taksap nei hetlou a, himahleh huai ne dinga Pathianin thilhihtheihna a piak louh a, mikhualin a nek zawkna, hiai bangmahlou ahi a, gilou natna ahi. Mihingin ta 100 suang henla, kum tampi damin a kumte nite tampi pha leh, a kha lah hoihin dim kei, a kha lah hoihin dim kei ngalin, kivuina nei kei ngal leh amah adingin a hunlou a pian a hoih zaw ka chi ahi. Bangmahlou lah a hong hi a, khomial ah a pai mang a, khomialin a min a khuh hi. Huailouin ni a mu kei a, theih leng a thei kei. Hiaiin a dang sangin a khawlna a nei hi. Ahi, kum 1000 gen tuan dam mahleh hoih nuam a sakpih tuan kei hi, nuam a sakpih tuan kei, bangteng mun khat ah a pai kei uh maw? Mihing sepgimna tengteng a kam ading ahi a, himahleh a gilkialna a dim tuan kei. Mihai sangin mipilin bang phattuamna a nei a leh, ahihkeileh mihing ma a omdan thei, mi gentheiin bang a nei a, lunggulhna tam a vak sangin mitte muh a hoih zaw hi. Hiai leng bangmahlou leh huih nung delh lel ahi. A na om khinsa bang peuh sawtpi a huai a min piaksa ahi. Huan mihing ahi chih theih ahi. Amah sanga hat zaw amah toh leng a kisual thei kei ding hi. Thil tampi bangmahlou a pungsak a om ding chih theiin mihing bang a hoih tuan a, a damsung bangmahlou limliap bang a sukbei tengteng. A damsungin mihing adingin hoih kuan a thei a leh, ni nuai ah amah nungin bang a om dia chih kuan mihing a hilh thei a ahia?